Ika ŋara na likeli tede na ñotin. Likeli re dano, re na almar, wala eke gə Đəmwarəŋ. Likeli ara almar. Ŋuliŋi ŋira calorwa 17, au đar ŋaiđe. Ŋuliŋi ŋira calorwa 17, ya dars al 17. Fa, ŋina ŋarata inu tarabuk taraŋina tarwarađur. Na alama taraña kamani ñendriñi. Ŋotau ñuwa gira Đəmwarəŋ ŋana tarwarađur. Fa, aigaṯa alma ya tarnyo. Iđar ŋaiđe dendr. Na albacar wala ni kendr ki, ŋina ŋata almacar wala kendr ki kaman. Fa, alga alma ya tarnyo. طيب. Yonda ta. Na kuliŋi oro kan maki, lagi kuliŋi neŋi. Kuliŋi ŋomantani. Useño la tuŋguli ŋani. Kera nagaṯa, na fil Ingilizi la wadra tata. Thumaŋa, gojin. Nagolra, nagaṯa. Nagolra, nagaṯa. Alga lan cireŋ rota. Tayyib. Mene rota cireŋ wani. Na yaŋ rota wani. Warna tata nəbalaña. Nəbalaña. Nəbalaña nwaña. Atakar wan togo jintata, ebalaña. Yani, lumus. Lumus liodne. Ŋula uŋgil liodne. Lo ñiŋa. Lagi wan togo jintata. Ata ko jindi ta. Tayyib, ala girir. Gaṯa ṯa, Neni giliđu nəbalaña nwaña na suk. Yani wajutəŋ. Neni giliđu nəbalaña nwaña na suk, na Neni ganaco nanna nəbalaña đenəŋ. Na Neni ganaco nanna nəbalaña đenəŋ. Ikan yuŋ wajutəŋ gaṯa ṯa Neni giliđu nəbalaña nwaña na suk. Ya Neni giliđu nəbalaña nwaña na suk yani. Na suk. Ŋaməla ŋua jita, ŋaməla ŋada utapuda. Alu shaula. Lazim talagra jurtia. Neni giliđu nəbalaña nwaña na suk, na Neni ganaco nanna nəbalaña đenəŋ. Na ganaco nanna, au nanna yani mama, au ləŋgen, nəbalaña đenəŋ. Tayyib. Alma ya tarnyo. Tayyib. Ala girir gaṯa ṯa. Nanna gaṯa, ŋen ŋaŋəra kañ. Nəbalañi namai kañ, na nəbalañi ma noñaŋ win, noñaŋ fin. Yal ñagəri təŋ. Yal ñagəri təŋ. Nanna gaṯa, ŋen ŋaŋəra kañ, nəbalañi namai kañ, na nəbalañi noñaŋ fin. Yal ñagwajutəŋ. Nanna gaṯa, ŋen ŋaŋəra kañ, nəbalañi namai kañ, na nəbalañi noñaŋ fin. Yani ləŋgen gaṯa ṯa, ŋen ŋaŋəra, yani, shadid, ŋen ŋaŋəra kañ. Na nəbalañi namai kañ, namai kañ, ma naŋəra yani. Na nəbalañi noñaŋ fin, yani noñaŋ win yani. Iwuri mataŋ iwa teŋwin. Yani nar sinin. Yani nəbalañi noñaŋ fin. Tayyib, almi yatar niyo. Tayyib, gaṯa ṯa, Neni gaṯa, igiliđu nəbalaña nəŋəra ilia na suk. Neni gaṯa, igiliđu nəbalaña nəŋəra ilia na suk. Nəŋəra ilia, yani, neta ilia, yani, neta rakhis. Nəŋəra ilia, yani, neta rakhis. Neni gaṯa, igiliđu nəbalañi nəŋəra ilia na suk. Faiga tələgəra jurtia. Igal ñagir lomantəŋ, lomanto. Yadir tita dru, ŋulin ŋo jindita, nagolra, nagaṯa, na. Zumi yonda təmən wardin nəbalaña. Yal ñagir lomanto. Wardin shinu? Nəbalaña. Tayyib. Yal ñagəri, Neni giliđu nəbalaña nwaña na suk, na Neni ganaco nanna nəbalaña đenəŋ. Yal ñagwajutəŋ. Neni giliđu nəbalaña nwaña na suk, Neni ganaco nanna nəbalaña đenəŋ. Tayyib. Nanna gaṯa, nəbalañi kañ, na nəbalañi noñaŋ fin. Wajutəŋ. Nanna Tayyib. Igiliđu nəbalañi nətayi suk. Neni gaṯa, igiliđu nəbalañi nəŋəra ilia na suk. Nəŋəra ilia, yani, neta ilia, yani, neta rakhis. Yani, igaṯa ṯa, yal ñagəra icitia. Na ñi wardi. Nda iđa niga noŋona tataga maraŋ mukir. To, jaŋona je video de marwate. Ala cer, am cer do maraŋa. Am ña ita ñoŋ al ña ta. Ala ña ita ñoŋ ekor gandri kyal kana. Mora cen ratata. Alot rian. La anne ita lide. Wa ŋin ŋapi arlo paṯa cer ili kalau mantiŋ. Dadam tata kano. Shukran.